دورهم وديرتهم يا تيمور. عندنا أسباب كثيرة أجبرت جماعتي يدشروا ديرتهم. Дэ мыбдеж дыпсэуфынущ, Тимур. الفرق بيننا كبير. Бедуинхэми езым я хабзэм щхьэкӏэ ящӏэ. هذول دخيلين علينا وعلى عيشتنا، ما يجوز نخليهم. الشركس لازم يسكن جنب مية. Лъыгъажэ дыхэвгъэхьэнуи фэ, адыгэ хабзэм щхьэкӏэ лъыгъажэ дыхэвгъэхьэнуи. لزوم تعاهدني إن ما حد يبني بحد النبع. Зэтеукӏэн хуейщ мыхэр. هذي فعايل الشركس، تعالوا يا عيال. العرض قبل الأرض. لا، أنا ما أقدر أنكر، ودي أتجوزه. لا يما لا. Сэ Азизи хэти сыщышынэркъым. انتي انجنيتي يا بنت؟ أنا الشيخ مرزوق، شيخ الهدم. أقدر أوقفهم عند حد. Гуващӏэхэми зэдэжь дэмыуауэ къагурыӏуэнукъым мыбыхэм, Къасболэт, къагурыӏуэнукъым. وش؟ قم حضر الرجال. بسرعة، أيوة، بسرعة. شلون صارت هالسالفة؟ انت شايف اللي قاعدين يسووه؟ اثنين ينذبحون.